A masapen in tuni tâk hun tiang hun pha ei pia eimau ei puitu Pathian kiang in kipâk thu gen masa hi. Pathian thu ngaitha ngal zing hitiu. Chanchinpha Mathai ziak bung 11-na, Chanchinpha Mathai ziak bung 11-na, châng 28 a pat a 30 chan, Pathian thu ngaitha ngal zing hitiu. Nanghaw sêm gim leh puak gik paw zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka. Ka ngawngkol hung pua inla, ka kiang in hung zil un; lungthim a nunnêm leh kingaitawm ka hi. Tichun, la thagau â ding un chawldamna mu'n lau. Ka ngawngkol a nuam in, ka puak le a jâng hi, a ti. Lalpa'n a thu i sim thâkte i chan chiat un ei malsawmpiak henla, pauchap hitiu. Aw Lalpa, ka Pathian, Lalpa, nangma'n ka mau lei pui a, hun buai um kâl ate Lalpa, nangma'n la thute dinpi theina lai ding ah tuni tâk hun ate ka mau lei pui ziakin a masa'n la kiang kipâk thu ka hung gen uh hi. Tuni hun ah la thu ka hung ngaithâk dingte, Lalpa, nangma'n hung malsawm inla, a gentu keima ngei le Lalpa'n ka mihing thiamna leh pilnate mang ah nangma thu ka gen ahi chun, bangmalo mai hi ding ahi. Nangma'n ka thiamnate hung mangchan lang, ka hetnate hung matchâk piak ah, ka awte hung matchâk piak ah, la kochuamte, la chate â ding ah nangma min lopina, la kochuamte malsawmna ahi thei ngeina ding ah, tuni tâk hun ah la thu ka gendaw dingte a thak ah hung malsawm kit dingin le ka hung don ahi. Ei subuai thei thil chuam chuamte lak ah ei veng ah, la thu hi nangma'n a thak ah hung malsawm ah, la Thagau Thiangtho in ei hung dinpi ah ei hung panpi kit dingin, ka Lalpa doi tak Lal Jesu min in ka hung don zaw hi. Amen. I Pathian thu sim thâkna, Chanchinpha bung 11-na, hi Jesu kampau ahi. Zia tak ah hin, a châng bul lam kha et ahileh, Jesu hun lai ah Pathian kha hawl in, mite khan Pathian a hawl in pan a nasa ma, a la nasa ma mau a ti i mu thei a. A bîk tak ah Pharisaite leh Saddukaite haw khan Pathian a hawl nasa ma mau a. Pharisaite leh Saddukaite ahileh chu Israelte a khan le a hotu chang changte, Saddukaite vang vang chu sakhaw lam ate, lawi upate leh mihausate ti mai diam, thunei pawlte ahi a. Pharisaite ahiu le le Mosi dan lam pang ah, dan lam ah mithiamte, sakhaw lam ah ziltiltute ahiu a. Pudina tiang ah sawm ah khat pete ahiu ti kha chian tak ah i hetsa hi. Amau khan Pathian thu a hawl u, dante a zui u, sawm ah khatte pia in ti leh thil zat chuam chuam a lo thaiteu, ahiloleh sumkhual veina lamteu, ahiloleh nisin a khawsak dan zing un le Pathian doi dan, Pathian dan tawh kituak in a hinkhua kha mang in Pathian lunglam hawl in Pathian kha hawl nasa ma mau ahi. Ahinla Jesu chun Pathian chu kuama'n a mu theilo dan a gen a. Ama ngei in a tâklatnate lo ngal chun Pathian mu chian theilo ahi ti kha chian tak ah a châng masa lam ah khan a gen ahi. Tu i vak ngaithâknate khan ahileh chu, nanghaw sêm gim leh puak gik paw zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n chawldamsak ing ka, a ti. Sêm gim leh puak gik pawte, Pathian hawl ah, Pathian lunglam hawl ah, Pathian na sêm ah buai veng vungte haw hi i Lalpa Jesu Khrista'n a demna lam ahi pua ahinla, zia gual ah Pathian hawlte chun kei kiang ah zil ding a um hi tina hi. Tulai khawvel ah hin eite Khristian khawvel chuleh tu ei dinmun tak ah hin en le hin, eite hin le Pathian hi i hawl nasa ma ma a, Pathian nasepna zat chuam chuamte nei a. Khenkhatte chu kochuam upate ahi, khenkhatte chu kochuam officerte, pastorte, ahiloleh missionary, ahiloleh kochuam khanglai ah lawi upa ahina, member hina leh chanmun zat chuam chuamte hi i nei a. Ziate i mawpuaknate i sukpi tin ah hinle Pathian nasêm in i kingai a, i kikhop mai mai hinle Pathian nasêm in i kingai sek ahi. Zia gual ah chun Pathian na i sepna tamtakte hi tuni hun ah hinle gen seng lo ding ahi. Zia eima'n le i kihet chiat ding ka gingcha, Pathian na i sepna zat chuam chuamte haw hi, hite hi Pathian lung i hawlna, Pathian i hawlna ahi ti le hin gen khial lo ding ahi. Ahinla zia gual ah chu Pathian i hawl zing lai inle a vât umna lai, i Lalpa Jesu'n a gen chu, sêm gim leh puak gik paw zosiate ka kiang ah hung un, ken a la chawldamsak ding ka hi, a ti. Hi chu bang a hem ama kiang ah i chawldam theina ding uh, i va zil diu chu bang a hem ti hi tuni hun ah hin i gendaw ding uh thupi pen chu hi. A ban ah khan i vak sim leh, ka ngawngkol hung pua inla, ka kiang in hung zil un, a ti. Ei gingtute Pathian nasêm ah kingai ah, zat chuam chuam i kochuamna, i sepna zat chuam chuam, la pawl i zilnate ahiloleh committee i pannate ahiloleh thawlawm ahiloleh mi genthei i panpina zat chuam chuam hi mimal tin in i nei a. Zia zosia Pathian na i sepna khan Pathian in, ka kiang ah hung unlang, ka ngawngkol hung pua in ka kiang ah hung zil un a ti hi bang hem ti hileh, lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi, tichun la thagau â ding un chawldamna mu'n lau a ti. Lungthim ah kingaitawm leh nunnêm hi ahi tuni hun ah thupi pen a i gen ding uh chu. I Lalpa Jesu Khrista khan ama na i sepnau, i kikhopnateu ahiloleh activity chuam chuam ah, activities chuam chuam i nei ah, i thil hiteu haw hi hi ta kiu in, hi kha thil kâna ahi puai tina lam pang hilo in, zia gual i hi zing lai ah khan le gingtute chun haksatna, thepna tamtak i tuak zing a. Zia thepna i tuakte le khenkhat â ding ah chun haksatna, kochuam member i vak hina ahiloleh leader i vak panna kha thasiatna dingte, mi tawh kilungnop lona ding ahiloleh mi khat thasiatna ding i gen daw khâk theina thil tampi um ahi. I active tâk lut ahileh mi khenkhat la la thasei in ti le a um a, kochuam sung ah hin. Zia gualte haw kiven theina ding ah chun, Pathian na i sep zing lai ah zia sâng ei hoi zaw leh hât zaw i sep theina ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n gingtute hi tuni hun hin ama kiang ah chia, ama ngawngkol pua ah ama kiang ah zil ding ah ei doi ahi ti hi chian tak in a mu thei ahi. Tulai hun vang vang ah hin COVID-19 ziak ah hin lockdown ahi, kikhawm theilo ahi. A hât pente le a kikhawm thei pua, a hâtlote le a kikhawm diak lo ahi. Ziana hinle gingtute'n i nasepna a chawl diak lo ahi ti chu chian tak in a mu thei a. Zat chuam chuam in i Khristian hinate i pawdok zel a, zia hin haksatna tamtak i tuak a, khenkhatte chun i gen lo ding pipi, bi in kikhâk ziakin, kikhop i nop tâk lut ziakin lawi upate oimawnate bang kampau i mang a. Hi chu lawi upate'n le a châng leh thasiatna, kikhawm nuam tentente kha ahilo vak dawnhu khâkna ding thil tampi um ahi. A bik ah pastorte leh kochuam ah vaihawmte haw kha khenkhatte chun bi in khâkte hi ngaw in, khawlai vel ah hiloleh muna vel ah le mi lak lo tilo in, ginna hâtlo ziak ah bi in kikhâk ti ah gen ding tampi, thu lam leng tampi a um a. Ahinla i Lalpa Jesu Khrista'n a doi pen chu zia gual haksatna kha gingtute'n i tuak ahi tu'hin. Ahinla ama'n a doi pen chu ka kiang ah hung zil un, kei hi lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi a ti a. Ban ah khan bang hem i gen, a gen kit ahileh, ka ngawngkol a nuam in ka puak le a jâng hi a ti ahi. A ngawngkol, a mawpuakna, khawvel ah hung a mawpuakna lianpi tak, haksa ma ma leh kilawm kha nuam a nuam ahi a ti chun ka puak le a jâng hi a ti ahi. Tuni hun ah eite'n Khristian hina ziak ah i ngawngkol, i mawpuakna hi ei â ding ah haksatna ei siamtu, puak gik ei petu ah i mat khâk ahileh hi kha dik lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista lam en intin ama lam ah i ngat nâk ahileh i puak gik hilo ah, i mawpuakna neite hi jâng tak ah ki, bailam tak ah ngawngkol kha pua ah i puakte kha jâng tak ah paw thei ding ahi ti kha chian tak in a mu thei ahi. Lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ti hi, lungthim a ti, taksa nunnêm leh kingaitawm a ti pua, kam nunnêm le a ti diak lo ahi, umchan nunnêm le a ti pua, lungthim ah nunnêm. Lungthim ah nunnêm ahi Lalpa Jesu Khrista. Gingtute, i nasepna, Pathian lunglam i hawlna leh Pathian na i sepna jat chuam chuam dan ah i gente kha sêm zing kawm ah i Lalpa Jesu Khrista lam en ah nunnêm ding ah i Lalpa'n ei doi ahi ti kha chian tak in a mu thei ahi. Dan ah ka gen tâk gual ah khan, lockdown ziak ah kikhawm theilo, mi tamtakte kikhawm nuam in i phun sau sau a, lawi upate bang i mun muna i awimaw a, mi a kikhawm khenkhat le a um hi, la ginnau, la hât, la ginnau hâtlo ziakin kikhawm lo la hiu, tite oimawna keima, kei ngei hin le mun tampi hin ka tuak ta, a sân ding dan le kihelo ahi. A châng leh chu i nuisan mai ah vak nutsia ngai ahi. Ahinla kha i Bible hin ei gen nop pen chu ahileh, i nasepna hi ei dem le um intin, khenkhat chu a châng leh i thasiatna ding le um ding ahi. Ahinla Pathian nasêm kihi ngal, thasiatna ding le um, i lungngai châng le a um a, haksa i sak châng le a um a, i chung ah mawpuakna, i Lalpa Jesu Khrista lam i et phat ahileh eite kha a hung bei theina ding ah chun nunnêm, lungthim ah nunnêm, kingaitawm kha poimaw ma ma ahi. Mi nunnêm chun thil haksa hi a thuak zo a, mi a nunnêm nâk nâk ahileh thil haksa pipi hile a thuak thei a, a hethiam thei ahi. Mi kingaitawm ma ma chule mi'n musit kampau, kilawmlo tak tak a ho lai un le, ho ding him ka hi ti in kingaitawm tak in a um thei ahi ti kha chian tak in i mu ahi. Ziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n kei kiang ah hung unlang hung zil un a ti. Kochuam lawi upa fel tak takte kiang a le zil thei hi umchan hi chu. Ahinla amau kiang khan i zil ahileh, etton ding tampi a um lai in mihing chu mihing khat hoi deu i et phat ahileh, a siatna lam hi kimu ahi. I ngaisâng ma mate leh hoi deu i hetchian deu, i hetchian deu ahileh, oimawna di khat kihe tei tei ahi. Zia gual chu mihing in i pianpi, i nature ti ding khat ahi ziakin, Jesu Khrista lam i et phat ahileh chu, bangtik hun a le kingaitawmna, nunnêmna hi mu thei hi. A pian hun a khan en le hin, Jesu Khrista hung pian dan a khan le kingaitawmna lian tak i mu thei a. Aigupta gam ah zâm dante, a leh Galili gam vel a na a sepna munte leh na a sep dante kha le et le hin kingaitawm leh nunnêm ahi dan chian tak in a hung kilang. Vaihawmte masang a ding ah, cross chung ah a um tiang ah, thi tiang ah khan le kingaitawm tak in ei â ding ah thuak ahi. Zia kha Jesu Khrista i et phat ahileh chu gingtute hin haksatna tam tak i thuakte kha le kingaitawm tak ah kizo thei hi ti kha chian tak in a kilang a. Tuni hun a hin le Jesu Khrista, Pathian lunglam hawl ah i hinau khenkhatte chun, ginna neilo, thagau ah hât lo ti dan ah kingai a i kikhop lote hile, kikhawm nuam tenten phubil vel, a kikhawm nuam ma ma hileh kilawm ah i mu zosia kiang in a kigen a, i lawi upate nasan le kioimaw khawlaw ahi. Ziate haw bang hile, COVID-19 ziak ah i kikhop lo hi, i sakhaw lam, Khristiante dodalna lam le hi kei lo ahi. Khristian government in le dodal lo, kuama dodal le um lo. Natna hi leng ziak ah i kikhop lo ahin, Khristian dodal gual awm tak ah i kikhop lo ziak ah hin thagau lam ah chau ma ma ta, basam ma ma ta, lungngai ma ma ta kigen tamtak mihingte i um a. Zia kha thagau lam ah hât dan ah kingai ahi a. Ziate kha i vak ngaitua dit det ahileh chu, zia gual ding kha hilo i hiu ti kha tuni hun a hin i kihet thak kit ding uh poimaw ma ma ziak chu. Zia sâng ah hi hun haksa zaw le hung tuak ding ahi gingtute chun. Khristian khat i hina, Khristian hina dodaltu le hung um intin, biakinte i hung khâkpiak ah kikhopte, Pathian thugente i hung nam hun le hung um in a. Zia hun phat chuleh vang kap leh mau a le um thei hi. Tu hun ah hin natna bangma umlo, sakhaw lam ah Khristian hina ding ah ginna neina ding ah hin natna bangma umlo le, a chau dan ah kigen biak in, natna hi leng ziak ah i vak khâk ziak ah chau dan ah kigen tampite hi a chau hilo in, nidang lai mawngmawng khan le Khristian taktak hilo le hi tina hi a kihong lai. Biak in kihong lai kha le Khristian taktak la hilo ziak ah a hung kikhâk leh chau dan ah kihe tina le. Khristian la hina kuama'n le hung do nailo ah, COVID-19 ziak ah biak in a kikhâk ahileh nang la thagau lam ah la chau ziang ahileh chu Khristian taktak la hi puai ti kha nangma tuni hun a hin la kihet thak ding ahi. Hiziak ah chun, zia gual ah hona tuak lawi upa khenkhatte le i kithada lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista lam i et ahi chu hosiatna kha le tuak ah ama'n, keima kiang ah hung zil un a ti ahi. Mihingte'n eima felna leh thiamna mang ah Pathian i hawl, i hawl a. Khenkhatte chu kikhop chau i hi thei, khenkhatte chu pauchapte i hi thei, khenkhatte chu khanglai lawi upa, la pawl zil tite ahiloleh kochuam numei lam ah lawi upa hina, thawlawm kuanna jat chuam chuam ah i hi thei dan dan ah mihing in Pathian na i sepna hin, a ban ah i hi be ding a um nalai a. Hi chu Jesu Khrista lam et ah, ama nungzui ah, ama gual ah lungthim ah taksa i hi thei i hi zaw phat kha leh taksa mai ah khan a tawk pua, taksa nunnêm tak ah um ding ti ahi pua. Lungthim ah i Lalpa Jesu Khrista'n a pianpi lungthim ah kingaitawm nunnêm kha gingtute â ding ah poimaw ma ma ahi. Tu hun ah hin a diak diak ah poimaw, i nunnêm ah i kingaitawm zaw nâk ahileh haksatna, buaina, hosiatna, thasiatna ding ti haw zosia hi ei â ding ah chun a um lo tawh bang ahi. Bangziak ah Pathian a pat nunnêmna, kingaitawmna kha i lungthim ah hung um phat ahileh, kuan bang gual in ei hung ho la le kihethiam thei hi, kilungna lo, chapona um lo tina hi. I lungthim ah hung nunnêm phat phat leh i hinkhua in chapona hung um pua, ka chapo puai ti lo le hinle i nisin khawsak dan a mi'n he thei ahi. Zia phat kha leh chu Khristian taktak i hi. I hinkhua khan Pathian thu a gen a, mite'n eima ziak khan Pathian a chawihoi thei sek uhi. Zia ding ah chun Pathian in ei doi a. Ziak ah chun sêm gim leh puak gik pua, Pathian thu ngaitua buai veng vung ah, taksa khawsak lam ah hi'n lang, taksa mihing hi thei dan, dan i neite, kochuam dan i neite leh kikhop ding dan i neite, committee hun, kikhop hun i nei dan chuam chuamte hi i zawm a, ziate i zop fel nung kei hinle i hi ding um nalai ahi ti chu tuni hun ah hin i het thak ding ahi. Khenkhatte chun i kikhop taimat ma ma ziak ah hin Pathian thu chu awi ma ma ta i kingai a, i fel ma ma ziak ah timing chet chet ahiloleh i kochuam dante i het ma ma ziak ah hin ei chu Pathian thu awi, mi fel kihi ang lo ahi ti kha i kihet ding ahi. Ziate i bawl zaw nung khan i Lalpa'n sêmgim leh puak gik pua ti kha, sêmgim ah Pathian â ding ah sêmgim ah, Pathian â ding ah taksa le gim, lungthim le gim ah nasêm, Pathian lunglam hawl ah kochuam â ding ah i pum ah pêk ah kipei ente kha le Pathian ei ko tho tho nalai a, sêmgim puak gik pua zosiate ka kiang ah hun, chawldamna hung pe ding ka hi. Chawldamna chu bang a hem i ti hileh, nuam tak ah lupna chung ah kizam ah chawldam hi lai zang lo, lungthim a nunnêm leh kingaitawm. Lungthim a nunnêm leh kingaitawm chu a dik tak ah i gen leh chawldam hilo pi. Haksa tak ah mi'n ei bawl lai u le thuak ham ham ding tina hi, thok hat ding. Hi kha hi Pathian in chawldamna ei piak ding a ti pen hi. Nuam tak ah um ah haksatna bangma helo ding ti lam kha hilo ahi. Zia gual khan nuam tak ah um ah haksatna helo kei um ding lam ah i ngaitua phat ahileh a châng leh piangthak ta sa le piangthak lo gen ki kiti ahi. A ziak chu i gindan a dik lo sek ziak ahi. Khristian khat i hi ziak ah, kochuam ah active ma ma khat i hi ziak ah haksatna tamtakte'n ei pêl ding ah i ginchâk zing hi thil dik lo ahi. Covid-19 hile Khristian khat i hi ginna hat ma ma, thagau lam ah full i hi ziak ah natna veilo ding tina hilo ahi. Hi chu hileh, Khristian pastor fel tak tak a thi tampi um ta hite, hi bang ziak a thi diam uh? Mihing khat i hi, khawvel ah mihing chu a thi ding natna um ahileh mihingte natna ahi. Thing leh gua natna hilo ahi. Mihingte nat ding ahi ziak ah chun mihing khat i hileh na thei ahi, thi thei ahi. Hi ziak ah chun Khristian khat i hi ziak ah ginna nei kei kei chu Pathian ei sudam in a ti kha um top theilo ahi. I ginna, Pathian i gin theina leh i hukdam channa chu Pathian a thawn ei piak himaleh, zia ginna nei tak takte chun, Pathian thilthawn piak ginna ama hinna um tak takte chun a thawn ah kitung mai mai a, Pathian in, Pathian ginna ka nei, Pathian in ei hukdam da hi ti kitung mai mai lo ahi. A ginnau khan a sep ding uh a pia, fel tak in na a sêm u, kiven a ngai hun a le kiveng u. I Bible ah hin le et ahileh kiven ngai hun a chu kiveng tho ahiu, thiampute hi'n lang, lalte hi'n lang. Elija haw lawi kha le kiveng tho hi, Jesu Khrista le kiveng tho. Sawlchâk Paul haw kha le kiveng sek ahiu, zam sek ahiu, a poimawna mun ah. Hi ziak ah chun gingtu khat i hi ziak ah, thagau lam ah hat i kingai ziak ah corona hi veilo gen ding tina hilo ahi ti kha le i kihet ding uh ahi. Corona lau zaw ah ginna tawm zaw ziak ah biak in kikhâk ti le hi pua. Zia kha le kochuam mipi i het khan tamtak i het buai ahi. Zia i kikhop lo ziak ah hin, zia gual khan kampaute i nei hileh ei corona hi ei â ding chun thêmtu tina hi mai. Zia chu hilo, mi khenkhat in Bible simna hunte a mang a, kochuam kikhawm theilo maleh insung ah, insung kikhopnate nei u, nidang ah kikhawm ngai kei lo, biak in kihong hileh kikhawm kha kei lo dingte insung ah hin nei ni bangzat hem ki um ahi. Christmas ni ti haw lo ah kikhawm lo, an ne ti lo ah chia lo ni tampi um ahi chu. In zosia um lo la le in tampi hi ki um ahi. Ahinla corona ziak ah insung maichâm i khop phat ahileh chu amahaw kha le a pang thei u, ahileh kikhopna pang ahi mai a. Thil phalam ahi. A phalam ahi, thil i gel zel ahileh ei â ding hin a phalam hi um tho tho ahi. Khawvel ah hin a sia le um a, a pha le um a, zia gual ah chun thil i tuakte hi a phalam ah i lâk theina ding ah chun gingtu khat in i Bible hi et sek ding ahi. Mihing dangte, midangte a kikhawm ui, midang in zia gual chun thu a gen hi ti hilo in, i Bible hin Pathian in thu bang gual in a gen em ti zaw hi ding, hi ding ahi. I thugin ah chun Bible hi thil zosia tehna a dik lo theilo a ngai ahi. Ahileh i Bible ah kigente i et ahileh gingtute â ding ah chun kichia sual lo ding ahi. I Lalpa Jesu'n le a gen gual ah tu hun ah hin a diak tak ah sêmgim ah puak gik pua, kikhawm nuam ah kap kap ah biak in kihong kâl ngâk late'n le i et diu chu i Lalpa Jesu ahi. Lalpa Jesu hung en lechin biak in kikhawm, kihong lo ziak ah le lungnatna zosia kha le lungnat talo ding le, hethiam thei ding le hi. Lalpa Jesu lam en lo ah khawvel thil tawh midangte i et phat ahileh i gingtu hina, i nasepna hin lungnatna di tampi kimu ahi. Lungthim a nunnêm leh kingaitawm. Lei leh van siamtu Pathian chu kingaitawm tak ah bawng in ah hung piang ahi. Ahileh ama nungzuitu chu kingaitawm tei tei tina ahi. Leng Herod in tha ding ah a hawl lai kum nui vêl mi ahi lai ah khan, thu mai ah thilsiam um hen a ti leh um mai a, vâk um hen a ti leh um mai a, tui um hen a ti leh um mai ziang Pathian kha, Herod chu thi hen ti leh le thi mai leh kilawm. Hilo in a zan a zan in Aigupta lam in kingaitawm tak in gâl zo lo gual in a zam ahi. Eite â ding ah kingaitawmna tho ahi. Lungthim a nunnêm leh kingaitawm ka hi a ti kha, ei entawn un, kei kiang ah zil un a ti kha, kha hi kingaitawmna. A hat zaw i hi lai a le, zammang a ngai hun ah chun zammang ding ahi, thil pha ding ahileh. Keima dikna saw ding ah Pathian nasêm kilo ahi. Na a sep lai in le Galili gam ate, phâkte kiang hawn na a sêm a. Thil hithei ma ma chu a umna mun a um a mite'n del tawl tawl leu kilawm a, hilo in a keng in vâk tawl tawl in, lamlian dai pamte haw in, mi gentheite kiang, natna vei min a khoi nuam lo, etkol nuam lote kiang haw in, phâkte kiang haw a chia in, mite a sudam zel ahi khan le kingaitawm ma ma hi. Thil hitheina lopi tak nei Pathian chu kingaitawm tak in mipi lak in na a sêm ahi ti kha chian tak in a mu thei. Vaihawmte masang ah a dinsak lai un le a kingaitawm ma ma a, thiam thu khat cha gen lo in a soisak dan dan un a soisa ua, a ngeiphilep a bet lai un le a thuk diak pua. Chil a siak khum ua, cross a khet den ah, thi tiang ah, ti khan nunnêm leh kingaitawm tak in i Lalpa Jesu Khrista'n eite â ding, eite hukdamna ding ah na a sêm a. Zia chu ama'n tuni hun ah hin gingtu, ama gingtute hi ei ko a, bang ding ei ko a hem a ti leh, ka kiang ah hung zil un a ti. A zil ding chu bang a hem, kei hi lungthim a nunnêm leh kingaitawm ka hi ti ahi. Jesu Khrista i nungzuitu, i Lalpa ama nungzuitu ka hi kiti ngal ah, nunnêm le nunnêm lo, chapo ma ma ing a ama nungzui ti kha chu thil hi theilo ahi. Eite chu Khristian khat i hina hin a kikhawm mun deu, khanglai lam ah le active deu i hi phat le active lote â ding ah thok hak iang. Nupi lam ah le a gen thei deu, a hallelujah thei deu i hi leh, ahilote, a kikhawm ngailote â ding ah mi thok hak ki iang. Pathian thu lam ah le a gen thei deu, mi'n a ngaisân deute i hi leh chu kifusak kit ziang, i kiletsak kit ding, i lawite kimusit kit ding ahi. Zia gual chu mihing hina ahi. Zia mihing hina zosia chu i pêl theina ding ah chun i Lalpa Jesu'n, nangmau pilna mai leh nangmau theina mai a kinga lo ah, keima lam hi hung en unlang, keima hi hung zil sek un, hutileh chawldamna nuam tak tak ah chu chawldam ding, haksatna tam tak, musitna, chapo theina, thasiat theina, mi tawh kinak ziang theina, kigensiat ding theina tampi thâng um ahi. Mi'n ei ngaisân tâk lut ahileh le, mi khat kigen se man, kichapo man, zia chu Pathian doilo dan hi ziang ahi, thepna hi ziang ahi chu. Pathian thu gen thiam ma ma leng kei chu a mu zosia'n ei fak leh chun, ka pastor dangte kha musit mai thei ka, hung chapo pai iang ding ka. Zia kha ka chapo pai lona ding ah chun bang hem ka bawl ding a ti leh, Lalpa Jesu lam ke ta, nunnêm tak ah ka um theina ding ah khan zia chapona kha ka zaw ngai a. Zia gual ah chun khanglai lam ah activity nei hoi deu, fel ma ma kha leh i pâkchat, hat lai sia kha fel ding, i ha pâkchat lo deu leh thase iang ti le ki um a. Chun i ha fel lai sia, lawite chang leh zu dawn hung kikhawm, le kikhawm kha bêk bêk lote â ding chu thok hak iang, a pau khat a khai iang ti khanglai tampi ki um ahi chu. Chun nute le pate le kihuti tho ahi. Eima i phat ngei ngei ahileh, Pathian lam ah i hat ngei ngei ahileh, a hatlote â ding ah lampi kisiam talo, a hatlote â ding ah kochuam kiloi kha haksa iang ahi. I kochuam hi YVA i tite leh organisation chuam chuam i tite tawh kibat lona lian tak chu, Jesu Khrista'n, mi phate haw la hung hilo ka hi, mi gilote haw la hung ka hi a ti kha. Kochuam chu hi chu ahi. Eite chu zukham deu hung kikhawm kha ngei ngei leh, kizada dei chu, i et dan le diklo dei chu. Hi chu kochuam hina hilo, Pathian za lo le kiti kha mai thei. I Lalpa Jesu Khrista chun ziate kha hawl ahi. Eite chu ziate kha kihawl lo, a phasa, a felsate kiang ah Pathian thu gen ding, umdan, toidan haw le he chit chet di, hil le ngai bêk lo di, discipline le hoi hoi di ti ahi. A kikhawm kha nailo, keite chu bang ziak a i kikhop ding dan chu hung he thei diam, a bia in a la kipom bêk bêk lo chu, hi chu ahi. Hi ziak a chun nunnêm a ngai, kingaitawm a ngai. I kingaitawm thei phat ahileh chu a niam pen i tite kha le ki accept thei, kipom thei. Mi phalote kha le hung kipom thei ahi. Ziana ding ah chun Lalpa Jesu lam i ngai ahi. Ei leh ei mihingte ki et ahileh, kidemna ding, kigensiatna ding leh thasiatna ding leh lungnatna ding tampi kimu mai mai ahi. Hi chu hilo in, i Lalpa Jesu Khrista lam en le hin, i sep gimnau le i sep gimnau ah hinle sêm zom zel hitin uh, activities ah chuam chuam i hiteu hile hilo ding tina hilo ahi. Hi zel ding. La pawl zia la pang sek chun le la pawl zia la pang to zel intin, khanglai lo upa le hi zel intin, office lam a sêmte, pastorte, pro pastorte le hi to zel intin, i sep ding i mawpuak chu hi zel ding. Kochuam i mawpuakna'n i nei zosia chu hi zel intin, ahinla a ban ah khan zia zosia kha perfect hi theilo ahi. Pathian mitmu ah chawldam tak ah na i sep ah ei le chawldam ding, i lungthim le thamuang ding, gingtu khat i hina, i lawi leh pai gingtu lote'n ahilo uh, ahiu, en i hi tha nop le le i hi theilo tampite kha thala ngawi ngawi umlo ah thadam tak ah Khristian hinkhua i mat tak i chia zel theina ding ah chun poimaw pen chu i Lalpa lam en ah lungthim a nunnêm leh kingaitawm tak ah i hing hi phat ahileh chu khawvel ah hin gingtu â ding ah chun haksatna bangma umlo ahi. Covid hi kumkhua tuang in um ziang le le, lungthim a nunnêm leh kingaitawm tak ah Khristian hinkhua i matna ahileh chu haksa diak lo ding. Covid bep le hilo in i government hin Khristian hina hi hung zada hen lang, Khristiante hi Khristian hi thei talo ding, biakin zosia phel ding ti la le, haksa le sa ding hi la le, Jesu Khrista lam en ah nunnêm tak leh kingaitawm tak i umna ahileh khawvel ah hin thil haksa talua zaw lo ding ti hi umlo ahi. Gingtute â ding ahi. I nunnêm ah kingaitawm nâk nâk ahileh Pathian thu khel khel lo a le, lawi leh pai kâl ah, insung kâl ah, khawsung kivaihawmna kâl ah le mi nunnêm leh mi zaidamte chu kuama tawh le kinial ngailo, kuama tawh le kina lo, mi gen dan dan um thei, mi pui dan dan a lungawi thei kha mi nunnêm leh zaidamte um dan ahi. Pathian thu lam a le ti gual ah khan Pathian lam en ah mihing in mihing hina nunnêm leh kingaitawm mai mai a bawn thil tampi pha phalo lak ah pat a kiven thei ahileh, i Lalpa Jesu Khrista lam en ah nunnêm ah kingaitawm ah Khristian hinkhua mang ah Pathian na i sep vang vang ahileh chu tuni sâng hin lawting zaw ding ahi. Covid 19 hi kum tawp chan in um ziang le le, i Khristiante nasepna hi nidang sâng ah lawting zaw ding ahi. I kingaitawm ah, lungthim ah kingaitawm ah nunnêm tak ah na i hung sep pat nâk nâk ahileh chu i kochuam le hung khang intin, i khanglai sung le khang intin, i numei pawl le khang intin, i kochuam sung le hung khang intin, i hung kikhop kit phat phat leh chu i sâng hi hoi zaw leh pha zaw, mi le kitam zaw ding. Thil bangkim i bawlna zosia nidang sâng ah lawting zaw ding ahi. Nunnêm leh kingaitawm tak ah Pathian lam en kawm ah na i sep nâk nâk ahileh Pathian in ei malsawm ding ahi ti kha chian tak in mu thei ahi. Nanghaw sêm gim leh puak gik ka zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka. Ka ngawngkol hung pua inla, ka kiang ah hung zil un, lungthim ah kingaitawm leh nunnêm ka hi. Ka ngawngkol a nuam in ka puak le zâng ahi ti chu. Khawvel pumpi gitlo pawtu, a dik hinapi a mi diklote gual ah cross a khaikâng ah um ah, khetden a um pa chun, ka thil puak, ka ngawngkol a nuam in ka puak a zâng hi a ti thei chu bang ziak a diam? A nunnêm leh kingaitawm ziak a, mi'n a musit ua, a bet ua, thil a siat khum ua, cross a khetden kha le ka ngawngkol a nuam in a zâng hi ti theina lai ahi. Hi chu hileh eite'n hi gual lawm lawm haksatna kithuak lo, tulai haksatna i thuak zat chuam chuamte hi nunnêm leh kingaitawm le hin bailam tak a zo ding en le, puak chu ngawngkol a nuam in ka puak a zâng hi ti thei ding ahi. Zia hi ti theina ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista lam en ah nunnêm leh kingaitawm thei ding ah chun Pathian panpina i dot zing kha kul leh poimaw ahi. A thu chawmcha i gente Lalpa'n i chan chiat un ei malsawmpiak henla, hun tawpna dingin pauchapna hung nei kit ing ka, pauchap hitiu. Aw Lalpa, ka Pathian uh, ka dotna mawl tak uh lei lawtin a, tuni tak hun ah kingaitawmna, nangma kingaitawmna enton ah, khawvel haksatna zat chuam chuam lak ah te, ka malamteu zawt zing ah, nungtol mailo ah ka nasepnateu sunzawm zing ding ka hi tite ka hung gen daw hin Lalpa, mihing hina genkhial tamtakte um in a, nangma'n ei ngaidam inlang ka genkhialteu chun, ka genkhâk sunteu nangma lopina ding ah ngaithatute zosia thinlung ah nangma'n thak a malsawm dingin la panpina ka hung don kit ahi. Ka dotna mawl tak uh ei lawtin a, ka zaw tiang uh ka mau lei pui ziak ah la kiang in kipakthu gen kawm in, bangkim nangma thu hi dingin zia zosia chu ka Lalpau doi tak Lal Jesu min in ka hung don zaw hi. Amen.